งานบ้านตี้กังฟูฮับผิดชอบกู้วันเนี่ย หลังจากวิ่งแล้ว มีอะหยังพ่อง นึ่ง ก่อไฟ สอง ซักผ้า สาม ล้างถ้วย แล้วหลังจากนั้นดู นั่งพัก นั่งพัก คอม ผ่อคอม วาดรูปในคอม วาดการ์ด บางวันก็ผ่อการ์ตูนฟังเพลง เสิร์ชหาความรู้ในกูเกิล จริง จริง หาหมากรุกดู โอเค ห้องว่าเป๋นกีฬาสันทนาการ ปกติกังฟูเล่นหมากรุกก่อ เล่น แต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้เล่น ส่วนใหญ่กังฟูเล่นกับใผ เล่นกับแม่ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับแม่ แม่ แม่เป๋นเปื้อนเล่น แต่ป้อเป๋นคนมาทำอะไรก็บ่ฮู้ น้องบอกหื้อไปก็บ่ยอมไป ป้อมาสอนเทคนิค เทคนิคสอนแต่แม่ เทคนิคก็มีอยู่ สอนกังฟูอยู่ ก็คือยากหื้อกังฟูใจ๊ความกึ๊ด แม่นเนาะ เป๋นก๋านทดสอบกังฟูว่ากังฟูสามารถใจ๊ความกึ๊ดได้ก่อ มันก็มีพ่อง เพราะว่าเพิ่งเริ่ม เฮาเพิ่งเริ่ม ก๋านเล่นกับคนตี้ มีความฮู้นักกว่าเฮาอะ มันเป๋นก๋านท้าทาย ท้าทาย เข้าใจ๋ก่อ ท้าทายความสามารถของเฮาว่าเฮาสามารถทำได้ก่อ ใช่ ต้องภูมิใจ๋นะ รุ่นตั๋วคนเล่นหมากรุกเป๋นอย่างนี้นะ ถามว่าสมัยเนี่ยมีใผเล่นหมากรุกเป๋นพ่อง เด็กนะ บ่ค่อย นับได้เลยอะเนาะ แทบบ่หันเลยอะ บางทีอาจจะมีแต่เฮาบ่ มีแต่เฮาบ่ฮู้ โดยรอบตั๋วเฮาเนี่ย บ่มีใผเล่นเป๋นเลย อาจจะมีเด็กในสนามนี่ตี้เล่น ใช่ มันก็มีคนตี้อาจจะเล่นเป๋น แม่ก็เพิ่งมาเล่นเป๋นกับพ่องกังฟู พร้อมกั๋น ถูกต้องก่อ ก็ยังเล่นเป๋นพร้อมกั๋น แม่จ๋ำเป๋นต้องเล่นเป๋น เพราะกังฟู ถูกต้องก่อ ถ้าแม่เล่นบ่เป๋นนะ กังฟูเล่นกับใผ จิ้งหรีดอะ ก็โดนกิ๋นล้วนๆ จิ้งหรีด จิ้งหรีดก็เล่นก็โดนกิ๋นอย่างเดียวเนาะ แม่นก่อ ตั๋วเดียวก็โดนกิ๋น ขนาดของน้องยังโดนดัน บ่ได้ไปตางไหนเลย แล้วตี้ว่าแม่หื้อกังฟูเนี่ย ไอ้เนี่ย งานบ้าน ฮับผิดชอบงานบ้านเนี่ย เปื้ออะหยัง ฮู้ก่อ ตอน บ่ฮู้ เปื้อฝึกกังฟูเอาไว้ใจ๊ในอนาคต แล้วมีความฮับผิดชอบ ฝึกก๋านมีความฮับผิดชอบ นึ่ง ฮับผิดชอบ เปื้อกังฟูจะได้เอาไปใจ๊ในอนาคต อนาคต อันวันนี้ก็ไปอี้ก่อนก็ได้ อ่ะ โอเค บ๊ายบาย